Zatopiony Hél. Rëbôcë pòwiôdają, że na mòrzu kòl Hélu je baro dzywny plac. Na nordowi zôpôd òd miasta wòda sã czãsto szëmùje i dmie tam szarpawica. Wszëtcë pamiãtają, żebë òmijac ten plac, bò niebezpieczno je tam płëwac. Pierszégò dnia Zelonëch Swiątk wërôbiają sã tam jistné cëda. Wòda sã robi czësto spòkójnô i przezérnô. Chto tam sã tej nalezë, mòże ùzdrzec na dnie mòrza ceniã żëjącégò gardu. Widzałé bùdinczi, wëstawné sztrasë i bòkadnëch lëdzy. Czëc je snôżą mùzykã, co przëwtórzô ùcechóm, rozpùstóm i pijatikóm. Niejeden rëbôk dôł sã zwiesc pòkùsë złëch lec w zôtor i nigdë ju nie przëszedł nazôd. To je bòdôj ceniô stôrégò Hélu, przódë gardu baro bòkadnégò, wiãkszégò i wôżniészégò òd jinëch, co są nad Bôłtã, chòc òd Gduńska. Jegò mieszkańcowie mielë wiôldżé profitë z hańdlu. Do hôwindżi wpłiwałë òkrãtë z całégò swiata. Przëwòżałë nôpiãkniészé i nôdrogszé dokôzë lëdzczich rãków. Nié za wiele jinëch na swiece mògło sã równac z hélsczima pałacama, cëdownyma jizbama, widzałima placama i przesnôżima kòscołama. Hélanie sprzedôwelë pierszim dzélã dokôzë z jantaru i z drzewa. Widzałé òkrãtë, snôżą grónkòwiznã, lniané sztofë. Składë bëłë tam bòkadné, jak mało dze. Tak bëłobë bòdôj do dzysô, czejbë nié niszczotny cësk dëtków na lëdzy. Mieszkańcóm Hélu ju nie sygło to, co mielë. Chcelë wiedno wiãcy i wiãcy. Wlazła midzë nich zôzdrosc i chcëwòta. Miast dali sobie pòmagac, jeden drëdżémù robił na szkòdã. Nie pòmôgelë biédniészim, le kòżdégò nômili bë wëkòrzistelë. Nie dało jima pòkòju, jak chtos miôł òd nich wiãcy. Swòje kłopòtë zbiwelë w kòrnusu, jaczi rozpaszno lôł sã na rozmajitëch balach i pijatikach. Zalóny szpritã rozëm ju nie bronił jich przed niebëlnotą. Cerpielë téż nôbiédniészi, môłi warkòwnicë i prosti rëbôcë. Bògati Hélanowie bùsznilë sã. Zgôrdzelë nima i cësnãlë corôz barżi. Kòżdégò dnia płacëlë jima mni, a chcelë òd nich wiãcy. Ùbòdżi mùszelë robic corôz dłëżi. Do gardu bëła zakradłô bùsznota i zapanowała niepòdzélno. Taczi Hél sóm bë zdżinął chùtczi abò pózni. Leno stało sã jinaczi. Prawie w noc Zelonëch Swiątk Bôłt baro szôlôł, a z nim niebò zacygniãté cemnyma chmùrama i przecynóné grzëmòtama. Wòda sã lała ze wszëtczich strón. Hél béł zaléwóny bez mòrsczé wałë, wòdë z Môłégò Mòrza i strëdżi deszczu. Bùszni bògôcze mielë ju głowë słabé òd kòrnusu. Żôrotny i pòrządny mieszkańcowie sã mòdlëlë. Widzelë, co sã dzeje, i zdążëlë na czas wińc z gardu na wësoczé wëdëmice. Reszta bëła zdżinã pòd wòdą, pòd cãżôrã wòdë. Zemia sã zapadła i dzys w tim placu je mòrsczi grunt. Pòd wòdą nalôzł sã téż hélsczi kòscół. Blós dobrze zrobioné zwònë òstałë w grëpie i jesz długò zwòniłë na żôlińc. Tej-sej, jakò to je Bôłt abò człowiek w głãbòczëznie, je czëc jich lëch. Ti, co przeżëlë tã sztormistą noc, pòstawilë nowi Hél na jinym placu. Na szczescé jegò mieszkańcowie nie są ju taczi, jak jich pòprzédcowie.